बहुत अच्छी लागे, निधि बहुत बढ़िया डांस करै है। और मेरे तै हुनर सीखे निधि ने। अम्बे, खुद की तारीफ भी के लिए जोड़ ली है। राम राम जी सारा ने। इब टाइम हो रहा है, 2:30 बज रहे हैं और मैं इब कैमरा अंदर लेके जाऊंगी। मम्मी और के करण लाग रही हैं, बिकॉज मैं सोई थी 1 बजे, नहीं, मैं सोई थी 10:30 बजे और उठी हूँ 1 बजे। तो जब मैं सोई थी, जब म्हारे सारे घर के जागे थे, अर इब शायद सारे घर के सोण लाग रहे हैं, बिकॉज मैं उठ के खाना वाना खाया और फेर तैयार वैयार होके और ये वीडियो शूट करण लाग गी हूँ। तो मैं अंदर जाके देखूंगी कि सब करें के हैं। पापा तो जागे हैं, पापा तो बहुते कम सोया करें हैं। पापा तो ये रहे और मम्मी और निशांत दिखाऊं मैं आपने। मम्मी, मम्मी ये रही। मम्मी सोण लाग रही है, मम्मी ने ठाऊंगी 2 मिनट में। एक बार निशांत ने दिखा दूँ, निशांत के करै है। सोया तो यो भी, पर मैं ठा दूंगी, के दिक्कत वाली बात है। निशांत, यो भी सोण लाग रहा है। जाग गया ये तो। सोना ही ना निधि। मतलब तू जाग गया था, जाग गया था तू। कित्ते नहीं सोवा था, उठते स्माइल करी है, चल भाग जा। और निशांत तो जागण लाग रहा था, बिकॉज मैं कहूँ थी ना, थोड़ी देर हुई है सोते ने, तो इसका तो नींद भी ना आई थी अर यो पड़ा पड़ा था। मम्मी उठ लो, बहुत देर हो गया आपने सोते ने। टन टन, टन टन। कुंभकर्ण है ये, ठाणे मुश्किल है। चाय पी के सो रहे हैं। वो रख्या कप। चलो मम्मी उठ लो, आज दामण पहर के दिखा दो। के करवाओगे दामण पहर के? आइडिया बढ़िया आया है, आज मम्मी ने दामण पहरावांगे। मम्मी ने पहनावांगे दामण और करवावांगे डांस। मैंने मम्मी ठा दी हैं और मम्मी तै दामण भी पहना दिया है। और इब मम्मी ने दिखाऊं मैं आप तै, ये देखो, ये कौन है? बड़ी मुश्किल से पहनाया है। बड़े हाथ जोड़ने पड़े हैं। मेरी मम्मी मोटी लागे ना? जब मैं कितनी मोटी लागूं, मैं ज्यातैं दामण ना पहरूं थी। देखिए, इतनी तो मोटी सूं भी कोना मैं, कितनी मोटी लागूं। ओ रे वाह मोटे। इन्ने के ऊपर पहन लियो। और फिर दोबारा निकालनी पड़ेगी, इन्ने के ऊपर पहर लो। पूरा टाइम लाग जा तैयार होने में, थावे भी नहीं थी। कई देर होली मम्मी ने लागे लागे ने, जमा दुखी होली हैं। दुखी तो कोना हुई। लुगाई टाइम लगाती हैं तैयार होने में, औरतों के टाइम लगता है। ये हीरोइन तैयार होने में टाइम लगाएगी। अभी मैं मेरी मम्मी का फाइनल लुक दूंगी। सही, ये देख, आज तो सारी पुरानी नई सारी पहन ली। सही आवे है। बहुत तने लागूं। ये देखो भाई, कितने सुथरे लागे हैं बैठे होए दोनों कट्ठे, कती इसा लागे है दुनिया की द बेस्ट जोड़ी आई है। और क्यूकर खिलखिला रहे हैं। मम्मी, इसी बात पे आप अपने दामण के लगूंगे तो दिखा दो। सही तरिया घूमो। पूरा घूमो, पापा बतावे हैं। देखो, न्यू घूमना है के? इब ठुमका मार के दिखाइयो एक। न्यू दामण पकड़ के। पापा गीत गा दे। मम्मी, मैं मेरी मम्मी ने ठुमका मारणा सिखाऊंगी, थोड़ा अलग टाइप का। अर मेरी मम्मी ट्राई करेंगी। करो मम्मी न्यू। पहले पैर ठा लूं, एक पैर इधर रखो, इसने जब ठाओ तो दामण हाथ में आने चाहिए, और जब रखो जब उठेगा, जब नीचे जाएगा तो दामण भी नीचे जाएगा। एक, दो, तीन। होया? दोबारा करो। इब ना नाचा जाता, जब मैं छोटी थी ना, बहुत नाचा करती थी। मैं ट्राई करेंगे ना, तो सब कुछ हो जाएगा। ये मैंने छोड़ दिया, बहुत दिन में डांस तो कर रहे, नाचे। फिर देखो, वो तो करना नहीं करते। मैं इसे भी देखेंगे। ये के ऊपर था। यार, आगे सामने। हाँ, ये भी याद। आज निधि पूरा मास्टर बना देगी निधि अपणी मम्मी ने। आज पूरी कभी ट्रेनिंग। पूरी ट्रेनिंग चल रही है, देखो जोरों पर ट्रेनिंग। और Enjoy life, culture of Haryana. हाँ, मैं इस नंबर में उठाओ। अरे, किसी में उठाओ। अरे, किसी ने ट्रेनिंग लेनी हो तो भाई निधि बिल्कुल सही ट्रेनिंग देती है डांसिंग की भी। आज अपनी मम्मी ने ट्रेनिंग देण लाग रही है। देखा, ये तो ला रहा है करो तुम स्कूल में, है ना? इससे इसमें यार। कदे तू ये भूल जा मेरे से। मम्मी ने डांस आया नहीं आया, वो तो बेरा नहीं पर मन्ने, मैं जरूर थक गई। मैं भी थक गई। कई देर होली मम्मी ने, इतना हैवी होया दामण, मम्मी भी थक गई। और आप न्यू सोचते होगे, छोरी कोट पहन रही है, तो मेरा हो रहा है मेरे गले में दर्द। पसीने आ गए, पसीने आ गए। मेरे गले में दर्द हो रहा है, थोड़ा नाक भी टपका है, तो मन्ने ऐसा लगा मेरे ताप चढ़ेगा। नहीं। मेरा जुकाम करके इन्होंने ले जा। कोई नहीं, एक बार घर में घुस गया तो होएगा आपके भी। मैंने मेरी ऑलमोस्ट सारी बेबे मिलवा दी हैं, एक बेबे रह रही है, मैं उससे भी मिलवाऊँ आपने। हेलो गाइस। या मेरी थर्ड नंबर पे सब तै बड़ी बेबे है, है ना? तो मेरी बहन को लाइक कर दो, फॉलो कर दो और सारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चैनल का नाम है नरेंद्र पवार एंड परवेश पवार। थैंक यू गाइस। हाँ। जौन से चैनल ने देखो उसने कर दो जल्दी तै लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। पहली बार दामण पहरा हुआ। हाँ, मन्ने शादी के बाद सुसराल में पहली बार दामण पहरा है। अपने पीहर तो कभी कभी शादियां में एक और दो बार पहरा है। यो हरियाणा कल्चर है भाई, असली कल्चर यो है, 52 गज का दामण। हाँ। और 52 गज बाकी वाला। बहुत अच्छा लग गया पहर के, बहुत सुथरा लग गया। मैं एक बार नाटूं थी निधि ने, मखा रहने दे निधि, भूंडी लग गई। मेरे जो स्कूल का फंक्शन था उसमें जो मैंने दामण पहना था वो ये मम्मी ने पहना दिया। इंस्टाग्राम पे डांस करे हैं निधि ने, वो बहुत अच्छी लागे। निधि बहुत बढ़िया डांस करे है और मेरे तै हुनर सीखे निधि ने। अम्बे, खुद की तारीफ भी के लिए जोड़ ली। हाँ। भाई, यो है हरियाणा का असली कल्चर जो म्हारी दादी और पहरा करदी। म्हारी तो हमने देखी नहीं, दादी लेकिन पहरा करदी। दादी और मेरी भी दादी पहना करती। यो हरियाणा असली कल्चर है। आज मैडम ने डाल लिया दामण। यो कल्चर हम दिखाते रहांगे आपने इस व्लॉग में भी। और आओ सारे जुड़ो, लाइक करो, सब्सक्राइब कर लिया करो और बेल आइकन जरूर दबाया करो क्योंकि नोटिफिकेशन आप जो है पहुंचता रहो। पहुंच जा, हाँ। राम राम है सारे।